«Удмурт кыл» дышетскон книгазэ Екатерина Назарова гожъяны кутске 90-тӥ аръёсы. Соку со ужаз Риф Насибуллинлэн кылъёсты эскеронъя лабораторияз. Но кунамы вошиськонъёс кутскемен автор трос аръёслы ас гожтоссэ палэнтоно луэ. Кошке Москвае, аслэсьтыз ужзэ усьтэ. Но удмурт кылэз мукет выжы калыкъёслы дышетонъя книгазэ пумозяз вуттыны мылкыдыз ноку но уг сия. Ужез борды выльысь басьтӥське Москваын улӥсь тодмо удмурт тодосчиен, Тамара Тепляшинаен пумиськемез бере. Кигожтосэзлы вылӥ дунъет басьтэмез бере, Екатериналэн ужез вӧй вылтӥ кадь кошке. Пока мон тани та книгаен ӧй ужа, мон сыӵе калыкъёсты ӧй тоды, со быдӟа удмурт культура сярысь, удмурт кыл сярысь уг тодӥськы вал мон. Со быдӟа калыкъёсты тодӥ, удмурт эпосъёсты но, мар но, кырӟанъёс но. То есть мыным усьтӥськиз выль мир, выль дунне эшшо усьтӥськиз на мыным. Та, хоть мон удмурт ке но, удмурт кылын будэмын, удмурт семьяын будэмын, но со быдӟа мон уг тодӥськы вал. Та огазеямон пачкинлы, кин удмурт кылэз дышетӥз школаын, шуом, «Ӟеч-а, бур-а» удмурт кылъя, но малпаз аслэсьтыз тодон-валанзэ пуромытыны. Презентацие лыктэм тодосчиос, дышетӥсьёс ваньзы пусйизы книгалэсь котыр ласянь пайдалыко луэмзэ. Отын кылъёслы валэктон сётэм сяна, юнматон вылысь автор пыртэ гожъясьёсмылэсь ужъёсысьтыз люкетъёсты. Озьы удмурт кылэз дышетыны мылкыд карись кылъёсты тодэм сяна тодматскыны быгатэ калыкмылэн культураеныз, сям-йылолъёсыныз. Та паськытгес луэ. Тае шуыны быгатӥськом асьмеос дышетскон книга но, но ас кожа дышетон книга но. То есть самоучитель но, и но учебное пособие. Татын мылкыд карись, кинлэн мылкыдыз луоз удмурт кылэз дышетыны, но ведь со ас понназ, ас кожаз, каньылак гинэ дышетыны быгатоз удмурт кылэз. Малы ке шуоно, татын туж ӟеч сётэмын кызьы ке фонетика, озьы ик пыр-поч эскерыса сётэмын удмурт кыллэн морфологической системаез но, сӧзнэтэз но. Книгаез печатланы юрттӥз Удмурт кун университет. Азьланяз удмурт кылэз дышетонъя книга берыктыны чакламын англи кылэ, озьы ик со поттэмын луоз диск вылын. Екатерина Назарова та ужпум бордын ужа ни. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.